भैया, ये फिल्म काल्पनिक घटनाओं पर आधारित बिल्कुल नहीं है। हमने ये फिल्म अपने अलते भलते मोबाइल से अपने अपने घर से शूट करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया है। इस फिल्म का किसी भी जीवित या मृत व्यक्ति से वास्ता हो सकता है। अगर आपसे ये कहानी मिलती है, तो ये हमारा टेंशन नहीं है। धन्यवाद। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन वरण विराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित के तुलसीदास सदा हरि चेरा, कीजे नाथ हृदय पवन तनय संकट हरण, मंगल मूर्ति रूप, राम लखन सीता सहित हृदय रूप। सिया रामचंद्र संकट हरण, जय जय सिया राम, जय जय हनुमान, सब प्रभु तुझको बल जान। अरे फोन आई गयो रे। अरे फोन आई गयो नी कदी से, ऑनलाइन क्लास चालू हुई गी, कांय कोई छोरा होण? अरे बड़ो वालो तो सुत्तो है अभी तक ऊपर, ने वो छोटो वालो मोरी में से आवाज पाड़ी रियो है। मम्मी, कर ली। सुनी लो, ने धुलाई दो पेला उनकी। अभी धोते तो आए नी है ना, ऑनलाइन क्लास में बैठेगा ये। स्कूल वाला उनके भी नी, बस खाली फीस चाहिए इनकी। वो निगरा नाटक करे। हाँ वो भाई। और सुनो, वो हल्दी को पानी बनाई के रखियो गरम गरम मैंने, तम भी पी लो, छोरा छोरी के भी पिलाई दो। फिर हल्दी को पानी? अरे भाई, ये दिन में हल्दी को पानी ने रात के हल्दी को दूध, मारो पेट है, हल्दी घाटी को मैदान नहीं है। कई बड़बड़ करी रिया? तमारे मालूम है नी कि इना कोरोना को अभी कोई इलाज नी है, ने जबरन मचमच करी रिया। मारे कई मजो आ रियो कि तमारे ने छोरा छोरी के हल्दी को पानी ने हल्दी को दूध पिलाने में? एक तो दिन भर इतनी गर्मी में तमारे घर को धंधो सोरी रियो, ने मारे बात तो सुनाई रिया। ज्यादा बड़बड़ मत करजो। हाँ वो भाई, अब चल तो गई भी, हल्दी घाटी को युद्ध करेगी। मम्मी कर ली, मम्मी कर ली, मम्मी कर ली। चींटी सरीको खाए ने हाथी सरीको जाए। रुक, धुलाऊं। जल्दी कर दे रे। ए छोरा, जल्दी तैयार हो जाजे रे, मारे ऑफिस जाणो है यार, देर हुई री। अरे आखो दन रसोई में रहेगी कई? ला मारो सामान ला फटाफट, देर हुई री। हाँ, हाँ, आई री हूँ। ने चाबी कां मेली कार की? अरे बासाब अलग बकेगा यार ऑफिस में। कुण बासाब? वी तमारा बॉस? अब बासाब हुई गया? अरे, अब बॉस बोलवा की आदत नी री नी। ये धरियो तमारो टिफिन, तमारो मास्क, या तमारी सैनिटाइज की बाटल, ने या पानी की बाटल। ये टिफिन के दे री है? मैं तो ऑफिस में खाई लूँ कैंटीन में। हाँ, हाँ, या आदत तो बदलनी है। बाहर को खाणो नी खाणो थोड़ा दन अभी। थोड़ा दन बस घर को खाणो ने घर को पाणी। ओ वो भाई, ने मारा जूता कां मेल्या? जूता तो वी मेल्या है वां। जूता का पेला कई और तो नी भूली रिया? कई? ए थारी की, घर का माय री री के आदत चड्डा पेरवा की हुई गी यार। हाँ, हाँ, तो या आदत तो बदलनी है। भीतर जाओ ने पाछा पूरा कपड़ा पेनी के आओ। ने सुनो, शाम का बखत टाइम से घर आई जाजो। हाँ वो भाई। हाँ, हाँ, मम्मी। अरे, बहुत पची गया मम्मी, घर का घर में। बहुत परेशान हुई गई मैं तो इना कोरोना का मारे। हाँ, दरी। हाँ, मैं इनसे बात करूँ आज शाम के। दो चार दिन का लिए तो पियर तो आई सका नी, कई होगो उसमें? सही कह री। हाँ, जय जिनेंद्र। आई गया। कितनी बार बोलियो मैंने इनके कि आने से पहला म्हारे फोन करी दिया करो, ताकि मैं पहला से किवाड़ खोली के रखी दूं, तो इधर उधर हाथ नहीं लगे इनका। अब सब छी दियो है, बेल ने खिड़की ने दरवाजा, सब सैनिटाइज करो सबके। आई गया? ये टिफिन ने बाटल बाहर धरी दो, ने जाके न्हई लो फटाफट, ने कपड़ा डिटॉल का पानी में गलई दीजो। हाँ वो भाई, ऐसो कर, नई जींस ने टी शर्ट निकाली दे म्हारी। आज दो चार दोस्तों हम लोग मिलांगा। बहुत दन हुई गया यार। नी, नी, अभी कहीं भी जाने की जरूरत नी है। अभी सरकार ने खाली कामकाज का लिए लॉकडाउन हटायो है, अभी खतरो टलियो नी है। थोड़ा दिन जरा घर में टांगड़ा टिकाई लो। ए, ऐसो? तो तू क्यों सजी धजी ने बैठी घर में, हैं? अच्छी लगी री हूँ नी? अच्छा बताओ तो, इन दोई में से कौन सो मास्क ज्यादा अच्छो लगी रियो है? कौन सो पेरूं? मास्क को कई काम घर में? अरे, अपना घर का पास में डॉली है नी, उका घर में आज किटी रखी है उनने, ने मास्क थीम की किटी रखी है, तो वहीं जानो। यो पेरी लूं नी, यो मैचिंग को है। गेली हुई गी कई? क्यों? ये सरकार ने थारा नवरा नवरा काम का वास्ते खोलियो के लॉकडाउन? हैं? मारे सिखाए, मारे ज्ञान दे, ने खुद जिद्दी करे। थोड़ा अपना टांगड़ा भी टिकई ले घर में। अरे तो या तो यहीं ना, चार घर छोड़ के, उका घर जाने में कई है? अरे, पर। कई करूं? पियर भी तो जानो है मारे। किसी जुगाड़ लगाऊं पियर जाने की? ए छोरा होण, चलो मायते चलो, कोई जरूरत नी बाहर खेलवा की। थोड़ा दिन टांगड़ा टिकई लो घर में। अब थारे कई हुई गयो, हैं? भाई कई मालूम कई हुई गयो। देखो तो जरा, वो बीपी नापी दो। बहुत घबराहट हुई री मारे तो। मारा आलीजा भंवर की नार, मांदी क्यों पड़े तू बार बार, हैं? ले अब उबी हुई ने बैठी जा। ए छोरा, लो बीपी की मशीन लिया तो, वो अलमारी का माय से, ने एक गिलास पानी भी लियाजे। अभी कई हुई रियो है? बहुत घबराहट हुई री, बहुत घबराहट हुई री मारे तो। देखो तो कई हुई रियो। मारे तो तम पियर छोड़ियाओ। सुबह उठूं ने भांडा मांजूं, चाय पीऊं ने भांडा मांजूं, रोटी खाऊं ने भांडा मांजूं। देखो मारा भांडा घिसी घिसी के हाथ कैसा हो गया। तम तो मारे मारा पियर छोड़ियाओ। और कई भी करो, मोदी जी से परमिशन लो तम। मारे तो मारा पियर छोड़ के आओ तम। मारे तो बहुत तबीयत खराब हुई री, बहुत तबीयत खराब हुई री। कई भी करो तम, मारे छोड़ी आओ पियर मारा। अरे मारी गेली ग्यारस, तू रोज बोलेगी मारे, लॉकडाउन में या नी करनो, लॉकडाउन में वा नी करनो, ने खुद अब जिद्दी करी री। अरे पल्ले नी पड़े कई, हैं? तमारे काम पे जाने की छूट है, तो मारे पियर जाने की छूट नी है? असो कसो कोरोना को कानून आयो हो? अरे मारो काम कई है, फैक्ट्री दवाई को काम है नी, तो मारो ऑफिस तो खुलेगो कि नी? मारे मारा पियर की रसपूड़ी खानी है, तम कई भी करो, मारे छोड़ के आओ तम। रसपूड़ी? अरे, यहाँ ज बनाएगा पर रसपूड़ी, मैं बनाऊंगा बस। नी, मारा पियर की रसपूड़ी को स्वाद ही अलग है। तम कई भी करो, मारे छोड़ के आओ पियर। मम्मी, तबीयत खराब हुई री, जी बहुत घबराई रियो, मारो जी बहुत घबराई रियो। मारे छोड़ के आई जाओ पियर मारा। हाँ वो भाई, पेला थारे वास्ते नींबू पानी बनाई दूं, फिर थारे छोड़ी दूं थारा पियर। अरे, कई हो गयो? ओ भाई, कई हो गयो? अरे, माथो फूटी गयो रे। यो आटो डब्बो ऊपर किने मेल्यो थो? तम चलो कमरा में, मैं भी ऐसे बाम लगई री। नी वो भाई, पहला तू ये नींबू पानी पी, फिर थारे मैं पियर छोड़ी आऊंगो। चल। नी, नी, मारे कई नी जानो। मैं कपड़ा बदली के आई री हूँ, तो फिर बाम लगई री हूँ तमारे। हाँ वो भाई। चलो तो। बाहर जावा सारू कितनी नौटंकी करी री थी, हैं? पर मारी नौटंकी भी कम पड़ गई, हैं? पर अपने घर के लोगों को ख्याल अपना के ज रखनो पड़े। लेकिन आप ऐसी नौटंकी की नौबत मत आने दीजिए। सरकार कब तक, आखिर कब तक लॉकडाउन करवाएगी? इससे बेहतर है कि आप लॉकडाउन की आदतों को बरकरार रखिए। अपना एवं अपने परिवार का ख्याल सिर्फ आप रख सकते हैं। लॉकडाउन खुलने के बाद चाहे वो आपका मायका हो या कितना ही कोई करीबी हो, बिना जरूरत के घर के बाहर बिल्कुल नहीं जाना है, अपनी आदतें बदलना है। धन्यवाद।